Mbote, mbote, bana ya Congo mpe bayindo nyonso bisika oyo bozwi libaku ya kolanda biso. Ezali ngai présentateur na bino Nzinga Kabandiako, oyo azali présentateur ya chaîne na bino BAM TV, chaîne oyo ezokolobela basango nyonso oyo etali évolution ya ba pays na biso africaine. Na cadre toujours ya qui cherche, chaîne na bino esalaki par tous les moyens ya koluka bino information moko ya kitoko makasi. Na makasi ya BAM TV, tokende kotrouvela bino oyo azali l'un des membres ya Bundu dia Kongo, en abrégeant BDK, na nkombo ya Mbuta Luyindula Nsilulu. Alors, tokendaki kotrouver mpo na nini? Na cadre toujours ya ba évolution ya ba pays africain na biso, totrouvaki Mbuta Nsilulu mpo alobela biso na sujet oyo etali minu. Minu, c'est en kikongo, c'est un mot vient de kikongo, de l'académique kikongo, c'est ça. Alors, en français, on le dit la foi. Qu'est-ce que la foi? Alors, bisika nyonso oyo bozwi libaku ya kolanda biso, bayindo partout na mokili oyo bisika bozali. Donc, lelo tokolobela eloko oyo babengi la foi, qui est en kikongo minu. Minu elakisi nini? Minu ezali nini? La foi, c'est quoi la foi? Donc, Mbuta Luyindula Nsilulu, oyo azali adepte ya Bundu dia Kongo, il va nous expliquer c'est quoi la foi, c'est quoi minu. Parce que ngai mpe nde naza boye, vraiment, minu vraiment, nayebi yango mpenza te ezali nini, mais, grâce ya Mbuta Nsilulu oyo azali kesa ya Bundu dia Kongo, akoexpliquer biso eloko babengi minu. Mbuta Nsilulu akosala intervention na ye, ekozala en français et kikongo. Donc, tel que amaîtrisaka bien kikongo, tel que aza adepte ya Bundu dia Kongo, et grâce na ye tokodécouvrir quelques ba mots puissants ya kikongo, parce que ngai pe ndeko na bino naza awa, kikongo moins, mais en tout cas, c'est grâce ya Mbuta Nsilulu nabandi koremonter moke moke, nabandi komata moke moke. Donc, bandeko na ngai, tolanda Mbuta Nsilulu na intervention oyo à propos oyo etali minu. En français, on dit la foi. Il va nous expliquer ça en kikongo et en français. Suivons Mbuta Luyindula Nsilulu. Ingeta, bonso bwakadila fu batusisila bakulu beto, mwana Kongo wawonsono, tekila mu baka mpova, yandi bindamene teka kukizayikisa, kukisonga, vana nkumbu, e luvila lwa se ye lwa ngudi ye vana yenge. Bonso mono ngieti kuluvovesa va fulu kiaki, nkumbu ame Mbuta Luyindula Nsilulu, ngudi ame vwidi mu luvila lwa Kinkanga, i se diame mu luvila lwa Kimbenza, i dina mono i Mwe Kanga Mbenza. Bambuta ba, yenge kieno mu tatu kia mase. Unu kiaki, twizidi mu sala émission yi tuna vovila diambu ditadidi minu. Bila nki tweti sadila émission yayi ya minu unu kiaki? Landila mambu ma tweti mona meti vangama. Landila bonso bantu beka bazeza minu mu Bundu dia Kongo. Tubindamene siamisa biminu. Tubindamene siamasana. I diau dio tuzolele bambula mwa kapu kimosi kia fioti kibikwanga vo minu. Kadi, mu konso konso kwa diambu, minu kikalanga mfunu. Minu i nki? Minu, bonso bavovanga mu Bibila dia bakristo, minu i vuvu kia sikalala mu muntu, mu mambu ma kalembolo zaya, ma kalembolo mona. I kwikila diambu dilembolo mona, i kiau ki babokilanga vo minu. Minu bu kwena, muntu kakena ye maketi-keti ko. Beto mpe mu Bundu dia Kongo tubindamene kala ye minu. Kadi mabikula bakulu beto bau vo, kavena diambu ko ditukanga kwa bisi mazulu dikondolo lendo. Tufweti vwata minu. Minu i kwikila momo malembolo mona, malembolo kadila ye kimbangi. Muntu ukalanga ye minu, usiamanga mu lukanu lwandi. Muntu bu kena ye minu, mo ma kazenga mu minu kiandi, utatamananga mo, nate ka na mo bakila ndandu. Minu udiatanga nzila yimosi ye lukwikulu. Kavena muntu wena ye minu ko kondolo lukwikulu. Kana mpe babulanga bale, minu kena yau bana nunga, ye bakwikilanga mu momo babeti yindula. Buna beto mpe makesa ma Bundu dia Kongo tubindamene kala ye minu, mu ma tweti yindula. Nki tweti yindula beto makesa ma Bundu dia Kongo? I ndungunu a mvita mpulusu a Kongo. Nani wena ntwadisi mu mvita mpulusu a Kongo yoyo? I Mfumu Muanda Nsemi. Mfumu Muanda Nsemi wena wa kinu yeto moyo. Buna i yandi una kutunungisa. Kavena ditukanga kwa bisi mazulu dikondolo lulendo ko. Mais bila nki tufweti katudila minu kieto ye yantika yindula mambu bonso bonso? Siamisa minu, i tatamana mu sila vuvu ngudi a diambu, diodio dikunatanga mu vanga konso konso kwa diambu. Muntu wena ye lukanu lwa vanga diambu, buna ngudi a diambu i lukanu lwandi. Bu kena ye minu mu vanga dio, buna yandi wena kala na kekete mu zola vanga dio, kadi i bobo bwena lukanu lwandi. Beto mvita mpulusu a Kongo tunwananga. Nsamu wau uzingidi. I kima kieti lebikisa bantu. Kansi minu kieto kifweti kala kia siama mu ngudi a diambu dieto. Nkia ngudi a diambu? I mvita mpulusu a kanda dieto. Buna ka tulendi lebakana ko. Mingi tweti yindula, tweti banzila vo nanga ka tuna mona diaka mpulusu ko. Mu bila nki? Kadi Mfumu Kimbangu yandi vo, mpova zame ka zina vioka ko, vo ka mavangamane ko. Buna ndungunu ina kaka kwiza. Mbikudulu za Mbuta Kimbangu zavangama bonso bu zavovulwa, tuka mu ntangu ya bambuta Kasa-Vubu, yizidi, mu ntangu ya Mobutu, yizidi, mu ntangu ya Kabila le père, yizidi, mu ntangu ya président Kabila, yizidi. Bila nki mu ndungunu a kimpwanza kia Kongo, ndungunu a mvita mpulusu a Kongo kaka ka ina vangama ko? Bila nki tufweti yindudila mpila yoyo? Kima tusadidi émission yayi, i mu siamisa biminu bia bambuta ye bayaya, beti yindula ye lebakana, ye yantika vova mambu bonso bonso. Tubambuka dio moyo vo ngudi a nganga yandi vo, je suis le Maradona qui va vous dribbler. Mbele ko dieti monika bonso fanatisme. Kansi, au moins, ka nkumbu ya ntete ko keti kutusa surprendre. Wateka kutukankumuna nitu. Weti kutukankumuna nitu. Ye una tatamana mu kutukankumuna nitu. Buna bila nki beto makesa ma Bundu dia Kongo tufweti vwata keti keti diodio? Minu kieto kifweti kala ngolo. Bu kiena ngolo, mamonsono mana kala na yaki yaki mu beto. Kansi bu tuna tula keti keti, yeku yeku, ngindu zeto zina kutunata mu yantika vova mambu bonso bonso, ye lebikisa bafweti kwa kukala ye vema mu sala kisalu ki bakutuveni. Mpasi, nzomono, ye mpila zazo za nkwamusu, ka biena nkaku ko kwa muntu wena ye minu mu vanga diambu di kazolele. Lenda kala mu mpasi, lenda kala ye mbindamanu zazingi, kansi ka zena nkaku ko kwa muntu wena ye minu, mu lekila minu, mu sila vuvu makani mani. Vo kavana vanga edi, kafweti vanga dio. Buna mpasi, nkwamusu, nkakumusu ye mpila zazo za nzomono ka zena nkaku ko kwa muntu zolele mu nunga. Bu kena ye minu una vanga bonso bwenina makani mani, bonso bwenina ngudi a diambu andi i kazolele vanga. Mfumu Muanda Nsemi wena yeto, wena moyo, weti kutusonga, weti vova, mbele ko babingi ka tweti bakula ko ma keti vova, ma keti vanga. Kansi, bonso bavovanga vo baba wila ku mfoko. Donc, mieux vaut la fin d'une chose. Et certaines choses ne se comprennent que lorsqu'elles ont atteint leur fin. Actuellement, personne ne peut comprendre la démarche du grand maître. Le grand maître peut beau agir. Cette façon de faire peut être différente de ce que nous attendons. Mais au moins, le grand maître nous a déjà surpris, nous surprend, et je pense continuera à nous surprendre. Je vais essayer de faire une petite résumé de ce que je viens de dire en kikongo, parce que mono ku Kongo yawutukila, Kikongo ivovanga bwa mbote, kuna e bu ngieti vova. Minu mu Kikongo, c'est la foi en français. La foi. La foi, c'est quoi ? La foi, c'est quoi ? La foi, c'est la croyance. Croire à ce dont on n'a pas de preuves. Croire à ce qu'on n'a pas vu. Croire aux objets, aux histoires, aux faits que nous ne pouvons prouver. C'est ça la foi. Et lorsqu'on accepte d'adhérer dans un mouvement et qu'on se dit avoir la foi, c'est persévérer dans la foi. C'est continuer à croire ce dont on a cru dès le début. C'est ça la foi. Quand nous avons dit minu ye lukwikulu ka bavambananga ko, cela veut dire la foi et la croyance ne se séparent pas. La foi marche toujours avec la croyance. Celui qui croit doit avoir la foi. Celui qui a la foi doit avoir la croyance, doit croire. Siamisa minu, i tatamana mu sila vuvu, ngudi a diambu diodio dikunatanga mu vanga konso konso kwa diambu. Tubindamane mu tatamana mu sila vuvu, ma twalongwa, ma tweti tatamana mu longwa, mpeleko babingi ka tweti mo bakula ye tambudila ko, bonso bu meti vovukila, bonso bu meti wakanina. Kansi ka twena ye bu tufweti sa ko, kadi vo kuna diata yami ko ku mbani nkuta ko, bavovanga. Donc, si tu ne marches pas avec moi, n'épuise pas ma provision. C'est ça. Tuvutudi fundila matondo kwa bambuta ye bayaya bameni kutulanda mu mambu ma tuvovele vava. I mu kululomba kaka vo tuyambula bingwe bingwe, tuyambula bimbanzikisa, tuyambula mo mamonsono ma tweti zola vanga, kadi tweti mona vo nanga mpulusu ka yina fika kwiza ko, nanga ka yina kwiza ko. Bambuta Kimbangu babadika nsamu wau, basisa wo, bayaya Mafuta, bayaya Vita Kimpa, bambuta Mwanda, mbuta Mbumba, ye babonsono basisa nsamu wau, bambuta Kasa-Vubu, ye nsamu wa mvita mpulusu wa Kongo una tatamana, nate ndungunu yina monika. Nki tweti banzila vo nsamu wau ka una baka ndungunu ko? Nki tweti banzila vo ka twena nunga diaka ko? Bila nki? Nani wakututelele mo? Nani weti kututelanga nki? Parce que twayoyisa minu bieto. Ndungunu eto mu koko kwa Mfumu Muanda Kongo yena nangwi. Mpovolo zeto, mavanga meto, mpeleko meti toma kwamuswa. Nkunga tuyimbilanga i mu siamisa minu bieto. Bunene bwa nsamu wa Bundu dia Kongo, elle ne peut pas se résumer par de simples petites idées zifweti kutunata mu yantika banga ye banzila. Nsamu wa Bukongo wena wa unene. Il est tellement grand que ka mpova za simple ko, ka mambu ma fioti ko mafweti zenga nsamu wau. Buna bambuta ye bayaya, tweti kuluzayisa vo mamingi meti vovoka mu zi réseaux sociaux, ka tulandi mo ko. Bonso bavovanga vo fidélité au guide. Tubambukila dio moyo Mfumu Kimbangu yani vo, babingi ka bana kumutumamana ko, bafiuma bana kumulanda, bana kumuwila. Kiese ye mayangi bina kala kwa ndiona una kunama. C'est-à-dire grand. Beaucoup ne l'écouteront pas, seuls peu vont le suivre. Et heureux à ceux qui vont le suivre. Buna, nsamu eto wele ku nsuka, tusiamana kekete, tusimbasana moko, tuyikama Mfumu Muanda Nsemi, kidi vo kanunga, kadi ndungunu ani i ndungunu eto. Tumulombilanga mbila, bonso bwenina, Nlongi a Kongo tweti lombila, tumulombila kasiamana nate ndungunu. Nzolele bambula moyo kwa makesa mu toma siamisa minu. Mu ntangu yoyo beto ka twateka kala makesa ma Bundu dia Kongo ko. Mono mbuta Nsilulu, kiateka kala kesa dia Bundu dia Kongo ko. Bu twayiza kota beto mu Bundu dia Kongo, mamingi twawa kwa bobo batutekidila mu Bundu dia Kongo. E bu twawa vo mu ntama ku zoo, nkaka wabikula vo, ku ntwala, nzo ame bu ina lwaka mu troisième niveau, luzayanga vo nsilulu za Kongo zeka lukufi. Ça, c'est au zoo qu'il avait dit ça. Que lorsque vous verrez ma maison atteindre le troisième niveau, sachez-le que je suis prêt à finir ma mission, à accomplir ma mission. Je n'ai pas été là, muna ntangu yoyo yo. Seuls ceux qui étaient là, makesa ma ntama, savent que nkaka avait dit ça. Il y a des archives vidéo où il a parlé de ça. En ce moment-là, nzo andi, ce n'était qu'un seul niveau. Qui savait que sa maison arriverait jusqu'à ce niveau-là ? Mais aujourd'hui, sa maison a atteint ce niveau-là. Et c'est dans la même période où il avait dit que ku ntwala si yakwela, pendant que nkaka était déjà marié. Mais il avait reparlé d'un nouveau mariage. Beaucoup ont cru que nkaka était devenu fou. Parce que parler du mariage pendant que vous avez déjà une femme n'est pas explicable. Mais nkaka avait parlé de ça au zoo. Il y a des archives. Nous allons les chercher plus tard. Parce que tout dit là, ça. Vous allez voir qu'il y a des archives où nkaka a prophétisé sur la construction de sa maison et atteindre le troisième niveau, où il avait parlé de son second mariage. Cette époque-là, qui savait que nkaka va se remarier ? Et Nkaka avait encore parlé de, dans le budget de la misère, ce dépliant-là, Kongo Dieto, je crois 600 quelques comme ça. Il a parlé du budget de la misère. Il a prophétisé son arrestation et son maquis. Face à la misère du peuple congolais, attendons à ce que le flambeau de l'initiative salvatrice puisse quitter l'Assemblée nationale pour passer dans la rue, si pas au maquis, fort possible, alors Gorbatchev deviendra roi sans royaume, ainsi commencera la fin de la colonisation noire, noire. Face à la misère du peuple, attendant à ce que le flambeau de l'initiative salvatrice puisse quitter l'Assemblée nationale et passer dans la rue, si pas au maquis, fort possible, alors Gorbatchev deviendra roi sans royaume. Cela veut dire quoi ? Il a prophétisé son arrestation, il a prophétisé son maquis. Quand est-ce qu'il avait fait ? Quand il l'avait fait, muntu wazaya kakala ko. Muntu kakala ko wazaya ko, ça sera comme ça. Et quand cela s'est accompli, c'est en ce moment-là, nous nous sommes rappelés que Nkaka avait déjà parlé de ça. Et pourtant, bato ebele bazo kanisa que Nkaka asila. Beaucoup pensent que Nkaka asila. Aza lisusu te. Aza lisusu juste te. Beaucoup pensent à ça. Lorsque nous étions au bunker, à l'époque où on était venu nous attaquer, il y a deux éléphants qui ont apparu dans le Manianga. Deux éléphants vieux. Lorsque ces éléphants ont apparu, ils ont traversé les 10 secteurs du Manianga et puis je ne sais pas quelle voie ont-ils suivi. Et en ce moment-là, il y a des gens qui se sont rappelés d'un Kongo Dieto où Nkaka avait déjà parlé de l'arrivée de deux éléphants. Mais il avait dit quoi ? Que bu kamona vo mpasi zisaki, il a demandé kwa bisi mazulu bakulumuna simbi bia mvita, kidi vo banwana mvita, Kongo dia baka mpulusu. Mfumu Mwanda Kongo yandi vo, tekila ngitingila yiza, si twafila nkuluntu a simbi bia mvita i Na Nzau. Kansi c'est lui le chef de guerre. Nkuluntu a simbi bia mvita si kiza zungana bizunga biabio bia Kongo, kintwadi ye minkongudidi. Il a parlé de nkuluntu a simbi bia mvita qui viendra circuler dans toutes les régions du Kongo central, mais ensemble avec les minkongudidi, ses superviseurs, ceux qui peuvent le suivre. Donc, dans cette prophétie, Nkaka a parlé de Na Nzau simbi kia mvita ye minkongudidi, donc des superviseurs. Et effectivement, lorsque nous étions au bunker, au lieu éléphant yiza yimosi, ils étaient venus deux. Nous avons compris en retard. Mais pendant que les autres pensent que Nkaka asila, mais ce qui s'est passé, personne n'avait prévu l'apparition de ces éléphants. Et ces éléphants, partout où ils passaient, ils ne mangeaient rien, à part les cannes à sucre. Ils peuvent passer tout ce qu'ils voient. Madioko, keti nguba, masangu, ils passent. Seules les cannes à sucre, mikuku kaka bakala dianga. Et quand ils ont circulé, et c'est fini. J'ai d'ailleurs même eu une histoire. Il paraîtrait que ces éléphants, lorsqu'ils sont arrivés vers le territoire de Kimumba, je crois, ils ont traversé vers Luozi. Alors, à Luozi, personne ne les avait vus. Mais il y a eu quelqu'un qui utilise minlungu, le pirogue à pagaie. Alors, deux personnes ont demandé de l'aide, que non, utusabula kweto ku simu dia Kimbemba. Ah, twa kulusabula, mais mono pêche ngieti sala, vo, non, utusabula, si twa kuvana mbongo. Beto bwa bon, ça va, ya kulusabula. Et ces deux hommes-là ont monté dans la pirogue. Alors, lorsqu'ils sont arrivés vers l'autre rive de Kimbemba, ces gens-là sont descendus. Et en commençant à partir, le pêcheur qui les avait fait traverser, le pêcheur, lorsqu'il a donné le dos, et quand, en voulant regarder vers ces personnes qu'il a amenées, et il a aperçu deux éléphants en train d'arpenter une montagne et partir. Donc, les minkongudidi, Na Nzau, ont traversé le fleuve en pirogue. Ils ont traversé l'autre rive. Cela a été prévu dans le Kongo Dieto dont tout le monde avait lu. Nkaka moto akoma yango, personne d'autre. Mais bato ebele bazo koloba que asila. Ou alors nous avons un objectif, mu lebikisa bantu bena kwa wiminu biau bia siama. Nkaka avait prophétisé de l'attaque qui s'est passée au bunker. Quand il avait dit, attention aux Baswahili, avec votre idée de venir attaquer cette maison. Parce que cette guerre risquerait de se terminer de la manière dont vous ne connaissez pas. Quand il avait dit ça, bato nyonso bakanisaka que Nkaka abeli liboma, makambo azoloba eza na nzela te. Sikoyo, bomonaki te bunker ndenge azo kosenga lisungi po a réhabiliter yango. Nini yango esalaki bongo? Kasi bitumba te. Bitumba yango nani ayaki kobundisa ye? Alobaki yango, ntango alobaki yango, boyebaki te que ezalaki ye moto abanda koloba yango? Nkaka asila, asila kaka. Donc, bambuta ye bayaya, tuyambula lebikisa biminu bia bantu. Tusimba ngolo minu. Bonso bu nkembingi, tusimba ngolo minu. Muntu wena ye minu kia siama, utatamananga mu lekila vuvu, ngudi a diambu diandi, dikumunatanga mu vanga konso konso kwa diambu di kazolele vanga. Buna minu bieto, i mu vingila mvita Mpulusu wa Kongo, ye bakila yo ndungunu. Mfumu Muanda Nsemi yandi vo, kina kulusisa nsi ya nkatu ko. Et pourquoi faire croire aux gens que nkaka asili? Voyons, peut-être que bisi mazulu ont changé leur plan. Mais voyons, n'incitons pas les gens à penser comme cela. Parce que ebele bayebi kokanisa te. Ebele, ils ne savent pas penser. Lorsqu'ils voient des histoires, ils comprennent à travers. C'est pourquoi dire des choses que certaines personnes pourront mal interpréter inciterait peut-être les gens à changer d'avis et conduire bantu babingi ku bititi. Se mu diambu diodio tweti kululomba kwa babonsono bazolele wanga nsangu, bazolele twamokinanga, twayambilanga, mu s'adhérer mu BAM TV, notre chaîne, la chaîne qui va nous aider mu kala mu nkalasani ye beno kuna mu yambila, mu Kikongo, mu Lingala, mu français, mambu ma tuzolele zaya, kabasana ngindu, ye sungika mamingi mena yeto. Kadi Mfumu Muanda Nsemi wasonika malongi ma mayala, wasonika malongi ma kinzambi, wasonika mpe malongi ma lusansu, buna si twasalasananga à travers BAM TV, kidi vo twayambilanga. Si vo tweti lomba kwa beno ma makesa, mu s'adhérer, mu s'abonner chaîne yeto BAM TV, kidi vo na yaki yaki twamokinanga. Numéro zeto zena ku nsuka mu générique, kidi vo lwabokela Mbuta Nzinga Kawandiako, yandi vwidi chaîne, yandi vwidi émission, kidi vo na yaki yaki beni lwakota mu nkalasani, ye zayanga mo ma luzolele zaya, kadi beto twena ku Mbanza Mpumbu, twena lukufi mu mona mambu mankaka ma lweti lemba mona. Tuvutudi funda na matondo, lusala mu yenge. Bayindo nyonso, bisika oyo bozwi libaku ya kolanda biso, en tout cas, boyoki oyo ezalaki point de vue ya Mbuta Nsilulu oyo alobeli na sujet qui concerne la foi. Qu'est-ce que la foi? La foi, c'est quoi? Et pourquoi la foi? Mbuta Nsilulu a bien expliqué oyo babengi foi to oyo babengi minu en kikongo. Donc, sans commentaire, bomoni bino moko ndenge Mbuta Nsilulu apapoli yango. Alors, toyebisaki bino toujours, chaîne na biso BAM TV eza chaîne moko oyo ezolukela bino ba information ya solo, ezolukela bino ba sujet moko ya solo pona avancement ya ba États africains na biso. Donc, nazo lancer message oyo bisika nyonso bozali bayindo to ba Africains ou diaspora congolaise, en tout cas, bo prendre maloba oyo en acte et de cœur vraiment pour que bamboka na biso emata. Donc, merci, merci na bino bolandi biso. En tout cas, bo s'abonner na chaîne na biso parce que chaîne oyo eza chaîne oyo ekomema vraiment miracle ebele na oyo etali évolution ya ba... Bo s'abonner na chaîne na biso BAM TV, oyo chaîne ezopesa toutes sortes d'informations ya mboka na biso, culture africaine authentique, oyo ezolamusa ba valeurs africaines nyonso oyo bakunda déjà. Donc, lelo totrouvelaki bino Mbuta Nsilulu oyo alobeli sur la foi. Prochainement, akolobela ba sujet ebele oyo e concerner évolution to avancement ya ba État na biso. Merci, merci, merci. Bisika nyonso oyo bolandi biso, vraiment, na profiter kotika mwa ba dédicace na biso kaka ndenge ezalaka epai ya président Pedro, epai ya Chabrier Nsomi Kubangusu oyo azali patron na ngai oyo vraiment azo financer biso makasi. Et merci na bino nyonso oyo bozo kobenga na ba téléphone na bino mpona ko porter biso ba conseil. En tout cas, tokozala ingrat te en face na bino vraiment. Merci, merci. Bo partager BAM TV, bo s'abonner na chaîne, ekosala bien makasi mpona kotombwama ya bamboka na biso. Merci de partout là où vous êtes. J'ai dit à toute la communauté noire de partout dans le monde. Merci, merci. À la prochaine.